Karibu Mwami, mumwoyo kwanje. Karibu Mwami. Otyo omuwulisi wa Western Nyota TV, mmetabananga Reverend Nelson Ofunja, nindi omwayi Saints Covenant Church Huruma. Ninyasa okhukaribisha nende okhubola mbwe karibu. Ndabechanga khu Western Nyota buli Lwokhutanu, ochaka saa 1 mpaka saa 1 na nusu chechuli. Nikhukaribisha mbwe ungana nange ili khunyola okhuwulira embosi ya Nyasaye yaba nalomaloma nafwe. Nyasaye akhwongere emikisa, anyole okhuberesia ikhabi. Ekanisa liefwe Saints Covenant, khuli nende headquarter la Busia County, hasi wa Askofu Christopher Ofunja, ne onyala wanyola khunamba ya simu 0722 365 269, ninonderamo 0722 365 269. Karibu Mwami. Otyo, omulori wefwe, dalwa rero khukaribisha khandi ano khu Western Nyota TV ili khunyola khura embosi ya Nyasaye yapangire ili khuburire oludalo lwa rero. Karibu ili khunyole okhusaba Nyasaye notekesa kala ki Nyasaye aba natulomalomera. Mmetabananga omwayi Nelson Ofunja, nindi omwayi Saints Covenant Church Huruma. Baba Nyasaye, khwebasa khubira otio muno sikha sia bulano, lwoba nikhuchotekeresa embosi yao. Nsaba mbu Mwami Nyasaye onyole okhukenda kati wefwe, ndira khuula omulori ula oburira amakhuwa kano kocholomaloma ninafwe, kanyole okhunyola nafasi mumwoyo kwa buli sa mulala, ndorete khabi mukati mwefwe. Khwebasa nikhubira otio muno, khubita muta Yesu Kristo Imoni yefwe. Amen. And karibu, nga khunyola okhuburira kala ki Nyasaye yenya olomaloma ninafwe ebikha bia bulano. Ninyosoma okhutula musitabo sia Mathayo, Mathayo 12, chosoma sa olunyali lwa 33 khuola 37. Kali makhuwa, namakhuwa ki Yesu yali nalomalomanga nende abandu, nababoolelanga okhulwa kala amakhuwa ki bandu balomaloma nende matunda kala katula mumakhuwa ako. Ne khulwesio nyo khulomaloma khukhuwa mbwe, ama yani obunyali obwa makhuwa kala kikhuba nikhulomaloma. Ne nyinya mbwe Nyasaye akhukhonye, lwokhuba nikhumala okhweka amakhuwa kano, mbwe Nyasaye akhukhonye mumaparo kao, mukhulomaloma khwao, mufwani yao ibe ila inanyala okhureta obukabukhani mumaisha kao, nende mudala liao, nende mubuli sindu siosi siosi oba nokhola. Endagano icha nituboolera musitabo esio Yesu nalomaloma, naboola mbwe, "Khola omusaala kube omulayi, mbwe mana onyole okhunyola amatunda malayi, mbwe atari yao, khola omusaala obe omubi, ne kunanyola okhumanyikhana khwosi nende amatunda mabi." Aboola mbwe, "Eng'we olwibulo lwenjukha, kanyalikhana katie mwanyola okhulomaloma amakhuwa malayi, ne nikali mbwe ao okhutula mubwichufu bwomwoyo nio omunwa kulomalomanga amakhuwa." Aboola atyo, naboola mbwe, "Omundu mulayi okhutula musibula obulayi bwaye analomaloma amakhuwa malayi, ne omundu ula omubi okhutula mububi bwaye analomaloma amakhuwa kali mabi." Naboola mbwe, "Lekha baboolere mumanyirishe mbwe, ebuli khuwa ebibi biobalomaloma mukhutamanyirisha, mukhutatekeresha, mbwe ocha okhuberesania esabu ama obubali obwa amakhuwa ako, oludalo lula lu judgment ichokholwa ama okhuba omusango kuchokholwa." Mbwe aboola mbwe, "Omundu anyolanga okholwa okhuba obulayi okhubitira mumakhuwa kaye, nakhandi omundu anyolanga okhuyasibwa okhubitira mumakhuwa kaye kala kaba nalomaloma." Khulwesio ndakha khube nikhulingalakho khumbosi ino eya Nyasaye, embosi indayi. Yesu yali nalomalomanga nende bandu bali bamutekeresanga, yali nalomalomanga nolwibulo olwali olwakhayikhana. Abandu bali nibakenda mumbera itakwanira, lakini nibene nibalingala mbu bali abandu bali balayi mukhulondana nebakhola, lakini kibalomaloma, ebikhole biawe, Bila bibe bitula mumbera chabwe nende okhukenda khwabwe nende okhukhola khwabwe, asi bia bikhola. Khulwesio khulomalomanga esikha sia bulano, Nyasaye natulomalomelekha bino, mbwe khwingalakho mbwe amani kali mumakhuwa kala akokhuba nikhulomaloma, nende obunyali bwa makhuwa kano mubulamu bwefwe. Khulwesio Yesu yali nalomalomanga nende abandu bano, nababoreranga mbwe, "Khole omusala kube omulayi, no onanyolakho amatunda malayi. Nokhola omusala nikuba omubi, onanyola okhufuna amatunda mabi." Nababwa mbwe, "Binyalikhana bitie eng'we olwibulo lwenjukha? Binyalikhana bitie eng'we olwibulo lutakhoyera, mwanyola okhukhola kali malayi?" Khulwesio yali natebanga mbwe, "Noli omundu utakhoyera, noli omundu utakwanira, noli omundu okenda mungira ema mumbera ire itakhoyera, kanyalikhana katie ewe wanyola okhutusa amatunda malayi? Kanyalikhana katie ewe wanyola okhulomaloma khulayi, wanyola erete khabi?" Ninyoli ngale makhuwa kano ki Yesu yali nalomaloma nende bandu bano, baliwo bandu bangi, khwosi omwana womundu wekombanga mbwe onyole khumenya obumenyo buli bulayi, wekombanga mbwe onyole okhunyola ekhabi munyumba yao, abana bao, khumukhaye wao, khumusacha wao, mulwibulo lwao. Lakini eshida wiri Yesu yali niyayonde bandu bano biyali nalomalomanga nabo, mbwe omundu nga wekomba obulayi, mbwe wekomba esindu silayi mubumenyo bwao, wekomba okhunyola ekhabi cha Nyasaye akulu wao, lakini siliwo sikhunyala okhukayira, khulwokhuba omenyire olwibulo olwo, olwibulo lwenjukha, omenyire olwibulo ama obumenyi obula obutali obukhoyera emberi wa Nyasaye. Amabaso kao nende okhukhola khwao, embera yao ikhukayira okhunyola ekhabi cha Nyasaye, okhutusa amatunda kala akali akakhoyera emberi wa Nyasaye, amatunda kala akanyala okhureberesha obumenyi obulayi, amatunda kanyala okhureta obumenyi obulayi mubana bao, mumusacha wao, mumukhaye wao. Khulwokhuba bira eniula babola mbwe, "Kanyalikhana katie eng'we lwibulo lwenjukha, mbo mwanyola okhutusa amatunda kali malayi, mwanyola okhulomaloma ebindu bili bilayi?" Nabola mbo, "Okhutula mubwichufu bwomwoyo, niyo omunwa kwosi kulomaloma." Ngotuwe mumwoyo kwao otere makhuwa sina? Nalundi wasi yakhukosera, omukhaye wao akhukosera, abana bao bakhukosera, wabikha amakhuwa mukati. Kaliwo amakhuwa akwikhalanga nopara nikakhuberesha obubaso mabi, mbu okhole sindu sitakhoyera. Biliwo bindu biwechusa mukati mwao, wechusa mumwoyo kwao. Ebindu bino bikayire Nyasaye okhulolekha mukati mwao. Ninilwo lwindakho omanyirise mbwe nga lwe mara hangi nosingira luludalo nokenda, ngotuwe niwetebangakho mbwe kinomanome ludalo luno, kikhore ludalo luno, kareta katie enganga mumaisha kange, kareta katie enganga mulwibulo lwange, kareta katie enganga mubumenyo bwange, nomukhaye wange, nomusacha wange, kareta katie enganga mukhukhola khwange. Khulwesho kano niyo makhuwa ki Yesu yali nalomalomanga nende bano bali bamutekereshanga, mbwe ewe wakhamenya, siwamenya olwibulo lwenjukha, siwamenya olwibulo lwobumayani, no onyole okhureta amatunda kali malayi. Khulwesho ababola mbwe, "Teresha omusala kuba omulayi, nonanyola amatunda malayi." Ngotuwe ewe wekomba okhunyola amatunda malayi, ewe wekomba okhunyola ebiamo bikhoyera, otula mubumenyo bwao, nomukhaye wao, nomusacha wao, otula musiserero siao, okhutulila mulwibulo lwao. Ewe wekomba okhunyola ebindu bilayi, nishina siotakire mulwibulo lwao? Nishina siotakire mubumenyo bwao? Nishina siotakire mukhukenda khwao nende bala abokenda ninabo? Khulwokhuba onyala khuba omundu wekomba ebilayi, lakini sila siotaka buli ludalo niyo siokesa. Ewe onakesa bila bioba notakire. Ngotuwe otakanga sina mumaisha kao? Otakanga sina mukhukenda khwao nende Nyasaye wao? Otakanga sina mukhukenda khwao nende bana bao? Biliwo bindu bila biotaka niyo bionanyola okhukesa. Khulwesho Yesu nababola mbwe, otulana mubwichufu bwomwoyo kwao, kala kobikhire mubwichufu mumwoyo kwao. Nobasa malayi khumukhaye wao. Nobasa malayi khumusacha wao. Nobasa malayi khubana bao. Atali mbwe bakhukosera, bakhukhola kano, kaliwo makhuwa konyala khulwa obuheri bwa Nyasaye akulu wa lwibulo lwao. Onyala wabola mbwe, ngawa nibangosera, nyenya opara makhuwa malayi akulu wabwe, sindababikhira ehinda haba mumwoyo kwange, sindababikhira obutima haba mukati mwange, lakini ndanyola okhubapara malayi nende okhuchila obakhola kali malayi. Khulwesho abola mbwe, omundu mulayi otula mubulayi bwaye ananyola okhukhola ebindu bili bilayi, naye ula omundu mubi okhutula mububi bwaye ananyola okhukhola amakhuwa kali amabi. Nabola mbwe, buli mundu yosi yosi, khuwa lila lioba nolomaloma, libe elayi libe ebi, mbu oche okhunyola oludalo lwa mwisho okhuberesania obali oma esabu yamakhuwa kala kosi kuwalomaloma. Baliwo bandu batadeba nga olomaloma nende omukhaye wao, ase odeba ewe nolingana nali omusacha wao, mbwe nga lwolomaloma, onyala walomaloma nende basacha ba jirani bilayi, onyala walomaloma nende abakhasi ba jirani bilayi, onyala walomaloma nende bandu bandi mulukongo bilayi, lakini musacha wao, omukhasi wao, abana bao, balaba okhola nabo ekasi, balaba wemerere, ase obalomalomia ebilayi. Rwo omwoyo rutakanga, nga lwotakanga nio lwonyola amatunda. Ewe nobere omundu wemerere, onyala waba newe bosi, ama newe omukhongo ala wokhole, lakini kaliwo amakhuwa kwamenya nolomalomia balaba bali bakhole ekasi. Onyala waba nomukhosi mudala liao, kaliwo amakhuwa komuboranga, kaliwo amakhuwa kotakanga. Nyenya okhubola mbu onakesa kala koba notaka, nobaboranga kesifwabi, nobaboranga kamanyeko, nobaboranga katakhoyera, ako nio konakesa. Wakhekomberekho mbu wataka amakhuwa malayi, kata nibakhukosere oba ofunia, nobola mbwe ibino binya khukasi khuti khuteresi khuti, khulwokhuba ori khudakha okhufuna biomulembe, ori khudakha okhufuna bulayi. Nikhulwesho nebilayi okhutekeresa, ewe oba notekeresa embosi ya Nyasaye ludaalo lwa lero, mbu wamanyirisa mbu esina siwinya ofuna. Wakhalingale, omundu niyenya okhwombakha enyumba, alichichanga nakhuya esabu, nateresa mberi niyaboolera architect, omundu muchori, amuboolera mbu enda khunjorera enyumba ifwana iti. Natachaka okhwombakha, alingala nalingala mbu enyumba yino nyinya ifwana iti, na omuchori ula amuchora namubola mbu enyumba yao inafwana iti, esisenge sinaba ano, aundi wolira ana bano, abamenyi bana bao banamenya ano. Nomundu uno yekhala niyamala, ne Yesu yabola khandi musitabo nabola mbwe, mbo onachasi wikhala asi nokhuya esabu, okhuya obubali, nolingala mbu binenyekhana esende chaka chitie, ili nyole okhunyola esiombakhe nga sino sitio. Ngoti wewe niwikhalanga khasi, mana oparisha, mana ubasa, mana obola mbwe, omulembe kundi khwinya munyumba wange, ne sina sindakha khole? Ewe olingalanga obubi bwasio, lakini solingalangakho siokhoyera okhole. Nibubali sina bwekhala khasi walingala, mbwe sina kakwanira khole? Ni sina nikali mbwe nolekhera wasiange sinyakhana khole? Ni sina sinyakhana khole ili nyole okhunyola sino sindakha? Nikhulwesho ule yombakha enyumba, achichanga nalibora, njorera enyumba ifwana iti, ifwana iti. Nibakhuchorera, otanyola enyumba ila, lakini ulingala, mbwe nikali mbwe nenya enyumba ino, ndenya emilioni 5, ndenya emilioni 4, ndenya emilioni 1 khwili unyole enyumba ino, ndenya 100,000 khu unyombakhe enyumba ifwana iti. Ewe winya enyumba ye milioni, ne oli nende 100,000, ase onayombakha khaba. Niyo sikere ewe owekombanga enyumba yomurembe, owekombanga olwibulo lulayi, lakini ebindu bila biotaka, ebindu bitula mumunwa kwao, amakhuwa kala kololomaloma, okotilwe okhumanyirisa mbwe kali nende maani shina. Baliwo bandu balomaloma amakhuwa nibatamanyirishe, nibatategeere okhubona mbwe ni sina esinatula mumakhuwa kano. Nga lwolomalomia abana bao, nga lwolomalomia omukhaye wao, nga lwolomalomia omusacha wao, nga lwolomalomia jirani bao, bandu bala bomumenyere nabo, mbwe shodeba nga lwobalomalomia, ebila bitula mumwoyo kwao, bila biwechusa biwata mukati, bitula nibitake bino, nibikhola ebindu fulani, nibitula. Ewe okesanga nibiokesere bila, niyo ebilondana nende bila biwataka. Ase onataka elumao, niwe ochoringala khumulumao kulo eyembe khababe. Ase onachaka eyembe nochokonyakho elumao. Ewe niwinye esindu sinyunyula, taka esinyunyula. Niwinye esindu sitanyunyula, taka esitanyunyula. Niyo Yesu yali nababoranga, mbwe nodakha omundu mulayi, mbo omundu mulayi, mbwe Rehabu nali omundu unataka obulayi, ili autula mumundu mulayi, ebindu bilayi bitulemo. Ninyo omundu mubi yesi, khola omundu uno abe mubi, naye mana onanyola ebindu bibi. Khulwesio naboola, ewe lwibulo, eng'we lwibulo lwenjukha, kanyalikhana katie mwakhola ebindu bilayi, mwalomaloma khulomaloma khulayi, ari wewe wekombere enyumba endayi, wekombere murembe mudala liao, wekombere omurembe nga lwomenyere nde family yao, nde mukhaye wao, nde bana bao, wekombere nga okhuremenya khulayi, lakini ni shina shiewe shiotakanga? Ni shina shili mumwoyo kwao? Esasa bulano nyala ndalomalomanga ninawe, oli nde mabaso fulani, osobere ne mabaso malayi khumukhaye wao, sobere ne mabaso malayi khumusacha wao, asobere ne mabaso malayi akulu wa bana bao, sobere ne mabaso malayi khu jirani wao, sobere ne mabaso malayi khula obere mwicha wao. Mbu khulwokhubera esindu silala ama sindi, ne Nyasaye akhulingalanga omwoyo, endanga nibola mbu mubwichufu bwomwoyo okwo, niyo olwo nanyola okhulomaloma. Wolanga esikha onyola olomaloma amanyeko, wola esikha olomaloma amakhuwa katakwanira kesifwabi, nikhulwokhuba kaliwo amakhuwa kwabikha mumwoyo kwao. Wakhalinga ari wasaba Nyasaye mbu omwoyo kwange ndakha unjose, omwoyo kwange kubemo amakhuwa malayi, akakwanira, akomulembe, akoluyali, okefuma khulita liao, mbu Omwami okhutula mumakhuwa kano, kimba ninomanoma, kala ka obwichufu kumwoyo kwange, mbu kanyole okhuretakho okhwekomba khumwoyo kwange. Sila siwekomba siosi siosi, Nyasaye anyole okhuberesa, lakini mberi alingala, ni shina siotakire mukati mwao? Nishina siotakire mukati mwao? Ewe wekomba obulayi, ewe wekomba obumenyi obulayi, ewe wekomba enyumba, omurembe munyumba yao, nomukhaye wao, nabana bao? Nisina siotakire sinakhosa ili onyole okhunyola omurembe kuno? Nisina siotakire ili sikhunyare okhunyola sila sioba nodakha? Lakini nonamenya obulamu butadeba, mbu onyala olomaloma amakhuwa kosi kosi, okhwera omanye mbu kaliwo amani kali mumakhuwa kala koba nolomaloma mukati mwao. Lwoba nolomalomanga, nobolanga abana bao mbu muli ing'ombe, nobolanga omukhasi wao, omusacha wao mbu oli imbwa, nyinya okhubola mbu ewe onanyola imbwa munyumba yao, inakhuluma, nonanyola khunyola kweli mbu ingali ikhuluma. Nyinya okhubola ewe oba notekeresa mbu ebila biotaka nio bionakesa. Ewe omumenya nobola mbu wasio kano nde kano, kamenya nio omutakangamo, nio kanatula ne kanabonekhana, nio konanyola. Nyinya okhubola endi mbwe, niwinya okhunyola obukabukhani mulwibulo lwao, niwinya onyola obukabukhani mubiasara biao, niwinya onyola obukabukhani munyumba yao, binyakhana mberi wakhakalukhane. Lekha olinde mbu owasio ula nali musacha wao, nali mukhaye wao, mbu akalukhane, newe oba otangire okalukhane. Olingale mbwe nishina simutakangamo? Nishina sindakire mukhaye wange? Nishina sindakire mubana bange? Nishina nimberi notakhola? Lingala garama iliwo. Binakhuyika mbwe nikali mbu winya onyola abana bali balayi, niwinya onyola omukhasi onaba omulayi, mberi unamutakamo? Binabone okhwesumirisa, mbwe nakhole mabi, mbwe sonakalusa mabi khumabi kandi, lakini unalingala mbwe nishina sindatamu mukhaye wange, nishina sindatamu musacha wange, ili nyole okhunyola okhufuna esili silayi? Nanakhunyeka nomunyeka, khubola mbu sonafuna omulembe khaba. Lakini nanakhukhola kali katali malayi, nomuchana omwekesa obulayi, nomubola mbu khwinya khumenya ebilayi, otakamo makhuwa komulembe, otakamo makhuwa malayi, amakhuwa kareta abandu khwicha alala, onanyola okhufuna obulayi obwo. Ninya okhuboolera mbwe onyala wapaara mbu owasio nesikhieno, lakini khaba na amakhuwa koteeremo, nio kali utetanga nikatamo, khulwoba omutaka amakhuwa kesikhieno, onafuna kesikhieno, nomutaka amakhuwa ka Nyasaye, onanyola ka Nyasaye. Ewe oli awo ocha mukanisa, lakini siwinya owasio akhusomere Bible akhuboolere mbu ekhuwa lia Nyasaye liboola liti, nacha okhusomera, newe wamanyakho eBible omukhirakho, newe omuboolera mbu lekhulekhane nende ebiekhuwa lia Nyasaye, ane efwe khukosane. Nyo okhuboolera mbu nolekha ka Nyasaye owanyi, onanyola kala koba notaka. Winya bakhuboolere kesialo, onafuna kesialo. Niwinya ka Nyasaye, lekha ekhuwa lia Nyasaye liche. Ekhuwa lia Nyasaye nilibola mbu khukase makhuwa kati, tekeresha mani onyole okakasa. Khulwoba kala konalomaloma, nikataringana nende ekhuwa lia Nyasaye, nikatari koreta omurembe, osonanyola omurembe okwo khaba. Khulwesio nio ebikera nyo okhuboolera mbu ewe, ewe wekomba obukabukhani, ewe wekomba edala liao lichenje, ewe wekomba omukhaye wao, omusacha wao ache akalukhane, nyinya okhuboolera mbu kalukhana mberi. Kalukhana mumabaso kao, kalukhana nga lwolomaloma, kalukhana nga lwokhola ebindu. Naye Nyasaye wefwe oli mwesikwa, yecha okhuleta obukalukhani mumusacha wao, yecha okhuleta obukalukhani mumwana wao, yecha okhuleta obukalukhani mulwibulo lwao, nawe onanyola obukhiri. Ninyo okhuboolera endi khandi ninjirira, mbwe ewe otakenda musirima, opara mbu onabona obulafu. Nga lwokenda musirima, onanyola okhwegumula. Noke ninyo onyola okhubona ebilayi, kenda mubulafu. Baliwo bandu benya okenda musirima, winya okhola ebindu biesirima, niwinya onyola obulafu atula mubindu biesirima. Sibinyalikhana. Ewe ori mundu owokhulomaloma amakhuwa katakhukwanira khubandu, olomaloma amakhuwa kesifwabi, abe nabere omusacha wao, omwebwaba, nabere omukhasi wao, nibabere bana, obebwaba babore amakhuwa mabi, yani olomaloma amakhuwa kakhulanga mu Lusungu curses over your children khubandu bao, newe wekomba nodakha ekhabi. Ewe nodakha ekhabi, lomaloma ekhabi. Endagano ibola mbu bala abakhuberesia ekhabi bananyola okhuberesibwa ekhabi, niyo Nyasaye aloma khuloma khu Ibrahimu. Ewe nonalomaloma ekhabi khumukhasi wao, nonabola kata natali mulayi, nobola mbu esaba Nyasaye mbu onaba omukhasi wa matunda malayi, munaba bana abanebureta obutunda mulwibulo lwefwe, munaba bana abechoreta omurembe, abechoreta esangalo. Nga lwolomaloma ekhabi yakulu wabwe, niyo lu Nyasaye yoseresa. Lakini nonalomaloma ebiesifwabi yakulu wabwe, nokhubola mbu eng'we simuchoba bana balayi, eng'we muchodokana, obabola ebindu bikabukhane, ebyo nio byonakesa, khakhubola omwana wefwe, ewe oba nundekeresha. Esikhasi ya bulano ninyo okhubola mbu amakhuwa kolomaloma kanakhuretera bila byoba nodakha. Ewe byo, nodakha eshindu silayi sifwana siti, lingala, tegera, kalukhana, olingale makhuwa kolomaloma ni makhuwa shina? Goye namakhuwa koreta ekhabi, namakhuwa koreta omulembe, namakhuwa koreta obulafu? Kenomanomanga kano khubandu bange kareta shina? Mbwe akatula mumwoyo kwange, je kareta obukabukhani, kareta omurembe, kareta efuma khu Nyasaye, kose kareta ebindu shina? Ninyo olingale. Endagano ibola musitabo sia Methali 4 nosoma olunyali lwa 23, awo makhuwa kabola mbwe bikha omwoyo kwao mubumanyirishi, mungira ikhoera, mbwe khulwokhuba otula mumwoyo, bitulamo ebindu bire byobulamu. Ninyo okhubola mbu mwoyo kwao, bire byobikhire mumwoyo kwao, winya omanye mbu nio binatulamo obulamu bwao. Ewe nobikhamo ebibi, obulamu bwao bunabonekhana obubi. Nobikhamo obulayi mumwoyo kwao, binatulamo ebindu bilayi mumwoyo kwao. Nobikha kala katakwanira mumwoyo kwao, onanyola ebire bitakwanira otula mumaisha kao. Khulwokhuba ebio byobikhire, nio lundagano omusumba Nyasaye abolawo musitabo esio sia Methali, ibola musale ukwo 23, mbwe bikha omwoyo kwao nende okhumanyirisa muno, mbwe obikhe mbu khulwokhuba otula mumo, obutira mwoyo okwo, kutulamo ebindu byobulamu. Ndakhasabire mbwe Nyasaye yakhukhonya wamanyirisa mwana wefwe, ewe musiani wefwe, ewe mama, ewe baba, ewe kuka, senge, ngukhwa ula otekereshe embosi ya Nyasaye. Nyasaye arulomaloma ninawe esikha sino, mbu otekereshe, omanyirishe, olingale omwoyo kwao, olingale ni makhuwa shina korutaka mubumenyo bwao, makhuwa shina korutaka mubana bao, mukhaye wao, musacha wao, mulwibulo lwao. Akala kolomaloma, kala kotere mumwoyo kwao kala, niyo kecha okhutula, niyo kananyola okhumera, newe onanyola okhukesa kala koba notaka oyo mwene. Khulwesio wenya omanyirise. Khandi musitabo esio sia Methali 10, nosoma olunyiri lwe 11, endagano ibola mbwe omunwa kwa omundu ula mulungihi, mbwe kuringe esisima, ama kuringe eyabulira eria machi kobulamu, niyo libola lityo. Lakini ibola mbwe lakini, amini, okhuyana nende okhutaba nomurembe khutula mumunwa kula okwomundu ula otali mulungihi. Ndakhasabire mbwe ewe wamusaba Nyasaye, ewe wamutia Nyasaye, ewe wamukonyesera Nyasaye, mbu omunwa kwao kwakhaberekho omunwa kula okuri esiyabo ama esisima sira esiokhureta obulamu, esinareta obulamu mulwibulo lwao, esinareta obulamu mubana bao, esinareta omurembe mudala liao nende family yao, mbu wamanyirisa walingalakho, mbwe nishina sindakhoyera okhola, ndakalukhana nga Yesu yali nalomaloma nde bandu bano, mbwe eng'we byanyalikhana bitie, abandu bali bolwibulo lwenjukha? Ewe obere omenyere mulwibulo lutakwanira, okhola ebindu bitakwanira, nocha mukanisa opara mbwe onanyola edala liao linakalukhana, amini, eserero siao sinakalukhana. Asinakalukhana mpaka ewe okalukhane, mpaka okalukhana khuchake ninawe, ngete kata nobona owasio mbwe sakhoyera, mbwe niyo okholanga kala katakwanira, lakini mpaka ewe mberi utangire okalukhane, obe owekhwedudia, okhubona mbwe nisina sinyikhana nyole okhulipa ili unyola. Niyo sikera nimbola nimberesa mfano kula, niwinya okhwombakha egorofa, onalingala obone mbwe sina sinenyikhana khole, ndanyola okhulipa sina ili nyombakha egorofa yino? Notakhanyala obukusi bwe egorofa, lekhana ninayo. Ewe oli khudakha omurembe munyumba ao, oli khudakha abana bafwana bati, winya omukhasi afwana ati, winya omusacha afwana ati, lakini soli tayari okhulipa egarama yira eyokhunyola esindu sifwana sityo. Asi onasinyola omukherwa, asi onasinyola omwana wefwe. Nyinya okhubola, Nyasaye ali khulingalanga omwoyo kwao, alingale ni shina shiotakire mukati mwao, ni shina shitula mumwoyo kwao, sira shioruboreranga abo bodakha mbu babemo obukalukhani. Nodakha obe nende omurembe mwana wefwe, taka omurembe munyumba mwao. Nodakha onyole obukheri, taka obukheri munyumba mwao. Nodakha onyole okhukingulwa, taka okhukingula mudala liao, naye Nyasaye ananyola okhuosheresa. Nyinya omusumba wa Nyasaye Paulo nalomaloma ne bandu ba Galatia, yababola mbwe, "Mwe muli mutie bandu, abandu abamayanu, bandu bajinga?" Yekhonsera amakhuwa kali nga kwamanyeko. Nababola mbwe, "Byakhaba bitie eng'we, abandu bala balangwa mu Yesu Kristo?" Yababola mu Galatia 3, "Abandu balangwa mu Yesu Kristo, mana nimwekesibwa amakhuwa kala akokhufwa ko, nende okhusingira khwa Yesu Kristo, nimwekesibwa amakhuwa kano, mbwe byakhaba bitie khandi khuwelesikha sya bulano, mbwe mwinya mwachaka musubira, mwachaka nimukenda mu Roho Mulafu, bulano mwinya okhumalirisa mumubiri?" Ewe oli ao, ocha mukanisa, lakini kala kokhola, kala kokenderamo, nakesifwabi, nekomubiri, nakatamusangasa Nyasaye, niwe orindirisanga mbu onanyola okhufuna omurembe, onanyola okhufuna obukheri. Obukheri sibunecha omwana wefwe, omukhana wefwe, ewe notakalukhane. Nolinda owasio mbwe nioba anyole okalukhana mberi, ase onanyola. Taka mberi sila sioba niwinya. Niwinya abana balayi, taka ebindu bilayi mukati mwawe. Niwinya omukhaye mulayi, taka ebilayi mukati mwaye, taka omurembe kula kworudakha otula munie, taka obukheri bula bwodakha otula munie, otanyola okhurindirisa, noli wamberi okhumunyeka, noli wamberi okhumukhora kala katakwanira, khakhubore mbwe rindirisa sa ebiene ebio, nio bionanyola. Nyasaye wefwe niwe mbabasi, lekhuwa liende mbosi yaye yichanga nili nende esindu sinya okhwoseresa, nio lwabola mbwe lwosi lu Nyasaye alomaloma, ibechanga oli manyire ewe wakhantekeresa, owatekeresa ekhuwa lia Nyasaye, siliwo si Nyasaye yenye olingala mubulamu bwao, siliwo si Nyasaye abwene munyumba mwao, siliwo si Nyasaye amenye mubumenyo bwao, ala okholanga ekasi, wekombere mbwe biashara yao ichenje, abandu bala abakholi bwemerere khukasi banyole okhuchenjakho, lakini ingira yobayiramo, elomaloma khwo balomalomeramo, biriwo bindu byotakire mukati wawe, bibakayira okhutusa ama obutunda bulayi, bibakayira okhola ekasi nga bakholi bwekombanga bakhole, khulwokhuba obabolere ebindu bitakhoyera, obalomalomie mu mbera itakwanira. Nyinya olamani nawe, nyinya okhusaba mbwe sikha sia bulano ewe otekeresa, bora Nyasaye, mbwe Nyasaye undekhere, ala wosi wosi undalomalome, ala wosi wosi undabikhe ebindu mumwoyo kwange, khulwoba Nyasaye alingala mumwoyo kwao, alingale ni shina siotere mumwoyo, siwicha otusa ili sinyole khwibula sila sioba nodakha. Notakire obumayani, obumayani niwo bwonakesa. Khulwesyo sikha sya bulano, bora Nyasaye, ndikhuba nikhulama alala ninawe. Mbwe Nyasaye umbere, Nyasaye ndekhere kala kindakhola. Nimbere mukhulomaloma khutakwanira. Nalundi, nomanomie mukhaye wange, nomanomie musacha wange, nomanomie bana bange. Ndakhire ebindu bitakhoyera. Mbola Nyasaye nyinya okenda mubulafu, Nyasaye nyinya okenda mubulafu, khaya okenda musirima, khaya okenda mungira chitakwanira, engira chikere nende esitala, khulwokhuba olomaloma khwange, nomanome makhuwa katakwanira, khane mukhutamanyirisha, mbere ninomanomanga, nikholanga ebindu bitakhoyera. Omwami, khonye nyole okalukhana, kalukhane mukati mwange. Nyasaye, mbwe nomanome ekhabi mubana bange, nomanome ekhabi mubala bosi bosi bimba nikhola nabo ekasi. Mubole Nyasaye, Nyasaye wefwe nomwesikwa. Baba, khusaba khulwa ula otekereshe embosi yao, ula otekereshe ekhuwa liao, esikha sia bulano, mbwe Nyasaye naba nakhusaba amakhuwa kano, niyekomba obukalukhani munyumba mwaye, niyekomba obukalukhani mubana baye, niyekomba obukalukhani musiserero siaye, khusaba mbu Omwami Nyasaye mukhonye, khulwa amani kaye sanyala, lakini nga lwakhusaba naye kwa mumberi wao, Nyasaye orulete obukalukhani, mbwe chaka oludalo lwa rero Omwami, omwekese bikhoyera okhola, ili anyole okhunyola obutunda butulana nende ebyo. Baba, khwebasa nikhubira otio muno, otio muno khulwosi osi abulire, otio muno khulwosi osi asaba amakhuwa kano Mwami mberi wao. We Nyasaye onyole okhumununula, onyole omukhora malayi, mbwe mana anyole okhunyolakho biamo bitulana nende okhutaka amakhuwa malayi. Mulita lia Yesu Kristo khusaba nikhusubira. Amen. Oliao siwaonisibwa, okanga mbu makhuwa kano kola katie, nyinya osaba nawe, lama makhuwa kano enyuma ange, ili onyole okhuonisibwa. Wala Yesu, njicha emberi wao, ndi mwononi. Saba mbu umbere, khandekhere, khukaribisha mukati mwange, mbu ochaka oludalo lwa rero, unyongose, nyinya okenda mungira chikhoyera, echiri chicho. Nyasaye ukhonye, Yesu Kristo, njwaze Roho wao Mulafu, walakirisa abeka bao, mbwe nyole okenda munio chaka nyanga ino, mbwe nyole okhunyolakho matunda kala katulana ninaye, nokhukhola ebila bikhoyera, mulita lia Yesu Kristo khusaba nisubira. Amen. Nyasaye akhwongere khabi, ewe onisibwe, konye ekanisa ambi nawe, mbu ochemo. Meta khandi bananga Reverend Nelson Ofunja, nindi mwayi Huruma, namba yange esimu onyala wanyola khu 0722 365 269, 0722 365 269. Akhabi cha Nyasaye. Amen. Amen. Karibu Mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu Mwami. Otio omurisi wa Western Nyota TV, mmeta bananga Reverend Nelson Ofunja, nindi omwayi Saints Covenant Church Huruma. Nyinya okhukaribisha nende okhubola mbwe karibu. Ndabechanga khu Western Nyota buli Lwokhutanu, ochaka saa 1 mpaka saa 1 na nusu chechuri. Nikhukaribisha mbwe ungana nange ili khunyola okhurula embosi ya Nyasaye yaba nalomaloma nafwe. Nyasaye akhwongere emikisa, anyole okhuberesia ekhabi. Ekanisa liefwe Saints Covenant, khuli nende headquarter la Busia County, hasi wa Askofu Christopher Ofunja, ne onyala wanyola khunamba yesimu 0722 365 269, ninonderamo 0722 365 2 69. Karibu Mwami.